Алхамдулиллях, уассалату уассаламу аля расулиллях. Да, бу бек неме темады бу. Болезненный тема. Ма бу айырылгъан, бу джаш адамла бир-бирин той этиб, дунияны къаратыб, андан сора бир джылны, эки джылны бир джашадыла, бир сабий къуралгъан бла. Анда къуру бизни республика джол, башха республикаланы да кёргюзтелле, телефонда къарасакъ. Ну, къайдан чыкъгъан бу? Бир-биринден къачхан, бир-биринден неме этген. Алгъын заманда ол къызы айырылыб юйге келсе, андан уллу учузлукъгъа саналмай эди. Бусагъатда как адетча болуб къалгъанды ол. Былай, кесинг кесинге былай сейирсиннген этеди. Бу къаллай, бу къайдан чыкъгъан ма бу неме? Бир-бири бла джашаб туруб, сабий къурагъандан сора, сабий къурагъынчыннга дери да. Бу айырылгъан зат, бу не затдан чыкъгъанды, бу къалай болады, ну, бусагъатда не затда? Аллахха шукур, не да бар ишлеген адамгъа, къайдам, тюртген, неме этген адамгъа. Бусагъатда джашау, мен вообще билмейме, бизни заманыбызда бусагъатдача неме джокъ эди. Къазауатны заманы, кёчмеклик, андан бери келиб, Азиядан бери келгенибизде, джыл-джылдан, алай, бир джылны джашадыла, экинчи джылында айырылдыла сабийле бла. Ол сабийни къачын да кёрмейле, раз юйдеги къурадынг эсенг, сабийинг джаратылды эсе, аны бла, кюз этмеди, аны, неме эт, джашаргъа керекди да ол, мен ангылагъанча. Ну, къайдан болады, не болады? Аны ким биледи аны? Или асыры чёркеклик этелле бу джаш адамла. Не зат айтыргъа, ол окътаннга къаллай оценка? Хар адамны юйюнде ол атагъа, анагъа тынгыламагъанлыкъмыды, или алгъын заманда ата айтды, ол закон эди. Анга бери айланыб, джууаб этген адет джокъ эди. Всё, ата терс айта эсе, тюз айта эсе да, ата, ана айтхан, ол закон эди. Кёбюсюне ата, ана сайлай эди келинни. Ана, ма ол тойлагъа барыб, тиширыула, тойлада къызла чыгъа эдиле да, тойгъа анда къызла келинлик сайлагъан эте эдиле. А бусагъатда интернет деб бирин чыгъаргъанла да, аны бла не школда бирге окъуйла, не институтда бирге окъуйла, бир-бирин таныйла. Къайдам? Аны бла юйдеги къурайла. Ну, юйдеги къурагъан эсенг, кесек бир-биринге ангылаб, бир-биринге тынгылаб, къайдам, анга кёре джашауунг этерге керекди да бу. Бир бош сачыкъдан, бир чурумну немесинден бери бир-биринг бла неме этиб, бир-биринг сёзюнг ангыламайын.